Hello everyone, first up, Walmart. Happy Valentine's Day ngeni kemi meinisin. Pwan iei chok ewe churaren ik sasimi, nangarap rice ese pwan pepe non ei fansoun. Iwe iei, non ei atun, sipwene ewin chapuni chon attau. Ekkei ra su non ei atun. Rese fen pwan mang mwo nge ra kan niwin, ra nisor pwe men perak. Iei usun niaper. Rese kapwan niap. Ese kon fitemonu chok nge sa menemenoch ren sipwene wonga. Mei wor fan ekkoch ra kan tiwenong, mei wor aramasen chon fonuach ir mi kan pwan nom arian repwe tiwenong, mei Iwe ren ewe sharing is caring, non ei atun sipwene kapwan me oruni ach sise kapwan amongo won fan anach mongo me met pisekich. Nge sipwe kapwan amongo pun me mwirin iwe sipwe pwan chok feioch. Iwe, ei kapwan atosa inet kewe war kei, sein ne maton. Non ei atun iwe a niwin, iwe a ni tikeri neim. Nge niewe Jennery a kan annut me wowa. Annut, ipwene kaneki ekieta, iwe, eneni a ngeni a neni ena soso. Ekkei niaper ker, rese kapwan niap, sipwene kuku ruemon, emon pwuna, emon kiroch, aipwot. I sipwene chichi angeni chacheni pach me mwatun. Nge ese wor nonnochun a fenit. Someone was fake sleeping. I thought she was sleeping. I did it. Shh. Okay, you're gonna eat. Kei ach kewe ik. Sipwene nimeti. Sipwe fokkun nimetochu anach kei ik. Sipwe nimetiochu pwe epwe pwan nimenimoch. Epwe mesemesoch me nom mesach. Sipwene saigoni won ei kiroch. Mi fomong men. Kei, nge ra osa chekun, nge pwa chekun. Futuk kan. Sa kura kamatach sipari. Annut ngeni rice nge futuk akon. Suku puna, suku tapioka. Atun kake furain. Sasimi. Epwe sere och kei atupun atun pi futuk. Kei ikkei ke seson, iwe a kasoni. Kana kewe kiroch. Iwe a pekinir, pwe renier. Kei a tawe. A tawe meinisin. Kei, kewe carrots. Hi guys, so Jennery is feeling sick today. Right, Jennery? Show yourself. And today, we're gonna clean our room. We're gonna start cleaning. And that's what we're going to do today because our room is a mess, mess. Okay, in three, two, one, let's go, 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 go. Okei, iei atun sa wesewesen much me nimeti non rumwach ei soko non ei fansoun. Iwe sisap fokkun pwan chipwang pwe ita ion epwe itto nimeti. Iei, a wesewesen nimeti ei saipo. Pwe a fokkun riaffou non an nonnom won ei fonufan, unumangak. Cabbage. Iwe, pirum, suap, masa, oua tananei kefin. Iei, sipwe ne ro shopping won nouch kefin Jennery. Kopwe ura met sipwe shopping, eu nupasuk non ei atun, ua fokkun sukuru weta. Kewe sukuru saipo chei, masa, ko fokkun achocho ni wecheni fer non. Iei sa sai ngori me wesen. Apacha fini. Jennery a kan takirie. Nge met ita iei pwe ka pwan fori ach kei angang ngonuk kana, e? Nge ka pwisin kich, pwe ka pwan pwisin achocho ngeni. Ka met Jennery? Chipwang umo, e, pwe ata fori om angang, e? Fokkun. Pwe chok chechemeni met na kiure, kiure, kiure. Okay, good job, Jenny. Iwe met oupwe fokkun pwan ura rikiewe reni fokkun no chakata. That's what me and Papa. Yeah, iei oruwen araro. Atta. Ewe sokkun rese riaffou non ewe. Sipwe chok fokkun pwaino bus, sipwe wesewesen pwa. Fen ma ewe sise kan riaffou non ewe sa fen nononi. Right, Jennery? Yeah. Maybe. I don't know. And here is Jennery. Iei ka chienei iei. Ua io kan io Jennery. Kaka wet teunan, e? Iwe, iwe. Kewe rumach kewe konik. Ana wot ewe. Kewe sa. Okay. Hello. Nepwong annim ami. Kinisou ngenikemi meinisin ren ami achocho me katon nei kewe video. Pwan kinisou ren ami omusano ami fansoun ngenikich. Soposopono me fifitikich won nouch kewe video. Pun sipwe fokkun pwan achocho me for nouch video, videon ach oruni me angang me nonnomuch non kewe fansoun. Iwe, ai ennetin kapong ngenikemi meinisin, viewers, subscribers. Inach me samach, chinnap, pwich me mwanich, fefinach, nouch, chon achocho me nikitu ngeni ach kewe fansoun. Tingor, don't mind me, kesap pwan oput, ai ua kan chok tuno urumot. Sia kan chok pwan apwapwa. Tirou ami chon ousesani ei channel. Ngang upwe fokkun pwan kinisou ngenikemi ren ami awora ami fansoun koput. non ei fansoun. No, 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 no. Chok urumot. Iwe, kinisou. Ane an oupwe chechemeni an oupwe tiki subscribe. Pwan like. Sap chiwen dislike, epwe ne chok like non ir. Iwe, ina, kapong. And tumunoch. Ane an oupwe kapwa tumunoch non ekkei fansoun, ewe kono renge ekkei fansoun, iwe a chok ngau. Iwe ina, ou ne kapwa nonnom. Shu.